Mauri man Bwanaan Kiribati, am rongorongo ngai Monica Teroi. E tiainaki te boraraoi n iraorao ao ni kaotaota ke te Memorandum of Understanding i marenaia rabwata aika te Marewen Okon Kiritimati ke te MOK, ao aia rabwata kauntira i Kiribati ae te KiLGA, ibukin aia reita n waaki ni karaoi karikirake i aon Kiritimati are a na kaai ni mabwaia iai i aan te boraraoi aei. Teuana te karikirake ae a boraoi i aona boni katean aia aobiti ibukin kabutan aia waaki i aon te abamwakoro are e na kateaki ni mwaakin te kauntira ke ni mwaakin ana mwaneaba te MOK. Akea te kairoroaki ke te katuua nakoia rabwata aikai man te boraraoi aei n iteran te mwane ke te bowi bwa e kabotoaki i aon te karinerine, te reita n waaki ao motikan baire ake a na kaai ni kukurei iai rabwata aika uoua aikai. E tiainaki te boraraoi aei are kanga te beeba ni mwakuri ke te working document i marenan te tiaman n te MOK ae Teitikai Baraniko ao te aobitia man te KiLGA ae Rikiaua Takeke. A tia aobitia man te karikirake ae te Kiribati Outer Islands Food and Water Project ke KOIFAWP ni karaoa aia maroro ma te kauntira ae bwanin i Nikunau n te wiiki ae nako. E taku te rongorongo man KOIFAWP bwa e boboto te maroro aio i aon kamatata ibukin bwain tangke, kabwarabwaran taben te kauntira ibukin tararuan bwain te karikirake ae KOIFAWP ao aia ibuobuoki ibukin katean tangke i nanon kaawa. E a tia ni karaoa ana kauoua ao ni katenua n charter te karikirake aio n nikiri bwain tangke nimaua abamwakoron Kiribati n aron Abemama, Nonouti, Tabiteuea Meang, Tabiteuea Maiaki ao Nikunau. Rongorongon te Betebeke. E waaki ngkai aia kakae bureitiman i aon mateia 30 are e riki n tain te rinerine are e tibwa roko n tokina, ao are a mwaiti taan kaira te rinerine are a katautaua bwa teuana mai buakon mwakuri n iowawa n rongorongon Papua New Guinea. A tabe naba ngkai bureitiman ni karababa nako riki aia kakae i aoia 212 aomata ake a katikaki n irekereke ma karaoan mwakuri n iowawa n tain te rinerine. Mai buakoia naakai 21 mai iai bon taan anga araia ake a karaoaki ngkai te kakae i aoia, ao mai buakoia bon aman taan tei ake a tiatinaki naba n irekereke ma mwakuri ni kakeru ao n iowawa n te tabo ae Mendi, Southern Highlands. 15 naba taan anga araia ake a karaoaki naba te kakae i aoia n irekereke ma waaki n un taberara n taiani mwakoro aika Kandep ao Lagaip. E a tia Tautaeka n Toromon ni karekea ana tangomwane mairoun Tiaina ae mwaitina 66 te mirion te taara n Amerika ibukin te kambwana ae te Huawei are e na buoka karababan aron te waaki n itoman i aon te aba aio. Aio are e bon tibwa ana moan tai naba n tangomwane Toromon te mwaiti ae bubura are e a tia ni karekea mairoun Beijing n te tai are e tiaina iai te boraraoi i aon te waaki n tararua ma Tiaina ni moan te ririki aio. E a tia te Tautaeka n te Northern Marianas n anganaki te mwaiti ae 450,000 te taara n Amerika bwa buokana ibukin totokoan manin te aroka ae te brown snake bwa e na aki roko i aona. E kantaningaki te botaki ibukin aba ao kaubwain te aba bwa e na kabongana te buoka aio ibukin waaki n totoko ao mwakuri ni katantan n te itera aei. E na kabonganaki naba te mwane aio ibukin booia taan tararua ni mwangana ae te Fish and Wildlife ake a teimatoa n tuoi wanikiba, kaibuke ao kaako n ana matabaiawa te aba aio. E taku te bonomwi n tia koroboki ae Carmen Cantor bwa e rangi ni mwanibwai taraan ana urubwai te brown tree snake nakon kaubwain ma marin Guam, ao are e na teimatoa n taraaki bwa e na aki manga reitinako nakon aba riki tabeua. Rongorongon aonnaba. E a tia ana botaki ibukin tararua UK n taekinna bwa ana iango Rutia ibukin karababan riki mwaitiia ana taanga n tautia e na taraa n aki rootaki n iai te buaka i aon Ukraine. E a tia Vladimir Putin n tiaina te motinnano ibukin kakerakean mwaitiia ana taanga n tautia. N te ribooti ao e oti bwa kakerakean mwaitiia ana taanga n tautia e na taraa n aki kerake n iai korakorana n irekereke ma teimatoa ni kangaanga ake a tia n rootaki iai. Teuana mwakoron Pakistan mai maiaki ae Sindh e kaitara ngkai ma te kangaanga ae bubura, ngkai e teimatoa Pakistan ni kaitaraaki ma korakoran te iabuti ke te floods. A taekinna aobitia n te aba aio bwa korakoran te iabuti man rotakin karaanga a tabe ngkai n rooti taabo ake a rinano, ao aei are e na kona ni karika te kangaanga ae bubura nakoia ira mirion aomata. Korakoran te iabuti e a tia n tiringiia nakon 1,000 mwaitiia aomata ni kabuta aon Pakistan i nanon Tuun, ao ira nga ake a tia naba ni kamwaingaki man aia tabo ao ira mirion riki ake a na rotaki. Te kangaanga n te iabuti n te ririki aei e a bon rangi ni korakora ao ni mwaiti naba te urubwai n te aro ae aki kantaningaki. Ao e a tia te botaki ni botannaomata ni kanakoa ana wewete ibukin katokan te untaba ao te mangao i aon Libya n atun kaawana ae Tripoli. E taku te botaki ni kuakua n te aba aio bwa e nakon 32 aomata ake a mate ao irangaun ake a ikoaki n te un taberara are e riki i marenaia te non-political factions. E taku temanna ae te aobitia bwa mai buakoia ake a mate bon te tia karaobirim n te kamanga ae Mustafa Baraka. E teimatoa ni mangao aon Libya man te tai are e kabwakaaki iai te tia kairiri ae Colonel Muammar Gaddafi. Ao akanne rongorongo ibukin ongoraam man Bwanaan Kiribati.